السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم عن ثلاثة رجل من بني إسرائيل قد أراد الله أن يمتحنهم. رواه البيهقي. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين وبعد. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taala nusrot, Ahlul Quran wa Sunna mojlisor tamam murubbi ólor dua loiyóre aññí aram así. Allah onorar uore tamam imandar ókkolore ze ziyót asé, ziyót nizor ahál wayal loiyóre aram rakíballa hás gorí dua gorí der bútore. Allah añár uore onora beggúnore Allah hár bala musibot hefazot gorouk. Amin ya rabbal alamin. Onorar samne eggúa Kurane Mojidor ayat telawot goijjí, 13 fara 15 fistar ayat. Huzure Pak sallallahu alaihi wasallamor becumar hadis ókkolot eggúa hadis telawot goijjí. Aijja onorar samne Allahr cúkuriya gorí de óile ki faida ó de, Allahr nacúkuri gorí de óile manúic bela ki nuksan ó de, yiánore boyan goríyore hotáre fúrai diyum. Allah añárare amolor niyote fúnit fariballa toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Allah tabarak wa taala 13 fara 15 fistar ói 2 lombor ayat, 15 fistar 2 lombor ayator modde Allah tabarak wa taala formaiye de, añárare boyan goijjé de, "لئن شكرتم لأزيدنكم." Allah hoó de, tuáñra zodi cúkuriya goró de óile aññí Allahr, tuáñrare aññí ze edún naze niyamot diyí de, "وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها." 14 fara 18 fistar ahíri ayat, "وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها." Allah hoó de, tuáñrare aññí ze niyamot ín diyí, tuáñra zodi goniyóre fúraito sódde óile, goniyóre fúrai nofaribá. Tuáñrar gaar baáre bútore edún niyamot Allah hoó de aññí tuáñrare diyí. Te tóile Allah hoó de, ela zedún niyamot aññí tuáñrare diyí, tuáñra goni fúrai nofaribá, hé niyamot hínor cúkuriya goró de óile, "لأزيدنكم", aññí tuáñrar naze niyamotore barái diyum. Tuáñrar niyamot aró barái diyum. Te Allahr cúkuriya gorá yián ki? Allahr cúkuriya gorón mani Allahr ebadot gorón. Nomás forón Allahr ebadot, Kuran telawot gorón Allahr ebadot, sódka zakat gorón Allahr ebadot, hóc gorón Allahr ebadot, ruza rakón Allahr ebadot. Etólla Allah hoó de, tuáñra zettót modde añár ebadot goríba, "لأزيدنكم", aññí tuáñrar naze niyamotore barái diyum, tuáñra añár cúkuriya goró de óile. "ولئن كفرتم", tuáñra zodi añár naformani goró de óile, "إن عذابي لشديد", Allah hoó de, añár dóra, añár azab beci sókto, aññí dóri de óile, ze honókiyore azab dibálla bóli aññí erada goríyore, erada gorí de óile, azab dibálla sai de óile, manúic íba íntu ar ki gorí nofaré, basi nofaré. Kiyá? Sura Burujor modde 30 farar modde asé, Allah formaiyé de, "إن بطش ربك لشديد." Ya Muhammod, tuáñr Robor dóra beci sókto. Tuáñr Robe zaré dóribou, híba ki gorí nofaribóu, hári nofaribóu, híba hámaka hálak óibou. Ei hísafe hás gorí ei ayatot Allaye diyán hotá añáráre buzáiye, cúkuriya gorí de óile, Allahr diya jan, Allahr diya maloré, Allahr rasta modde sódka gorí de óile, Allah tabarak wa taala añárar naze niyamotore barái dibou. Añára zodi Allahr nacúkuri gorí de óile, Allahr naformani gorí de óile, Allaye añáráre eibáfe dóribou de, ze dórattú añára ki gorí nofaijjum, basi nofaijjum. Yá zeilla niki Allah zaráre dórer, tará minute minute, gónda gónda duniyattu zargói. 1 gónda age gom, 1 gónda fore duniyattu zargói. Adá gónda fore zargói duniyattu, adá gónda age gom accíl. Ei hísafe hás gorí Allahr diya jan, Allahr diya mal loiyóre, hás gorí Allahr cúkuriya gorít faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Híyar fore zaiyóre Allah tabarak wa taala bout bosór baade fírista íbaré itará tinízonoré Allattú intam goríbolla re dóiyi duwa, itará tinízonoré ar mutto di feçáiye. Di feçáiye de, foóila cúrur maddé zibá kurus wala aiccé de íbar hañsé aiccé. Aiyóre íbaré sálam diyé. Sálam di baade toi íbaré hoódde, hoódde mui bicí duróttu sóforottú aiyóm de. Tuáñrakke mottú hotá hoitó mone hoór. Hoói farim né? Kurus wala accíl de manúic íbaye hoódde bicí hoóit faribá. Ela íbattún uñçór zák óigiyói. Gaáin uñçóggua diíl de, uñçó íbar ki óigiyoi goi, sóibe eré zák óigiyoi goi. Gaar kurus óigiyoi goi. Hoóde mottú neilla neilla e decór mazé zaa forer, mottú ehón añáre zaite bicí hocthó óiye, tottú uggúa moré uñth desa ná, mui íbar uore súar óiyore mottú ziyót zaa forer zai farom fán. En hoiyóre ar manúic íbaye hoódde, kurus wala báiye, tuáñttú uñth zibá loitó mone hoó íba loó, tuáñlla ejazot. Kiyá mui ekkale bicí gorib accílum, mui talu, mui kurus wala accílum, í moré Allaye dan goijjé de. Aiccé de íba manúic ubá de yían honó hone hoói no fare. Kurus wala báiye hoói no fare de íba manúic ubá de, fóricta ubá, zibáye kurus gom gorí diyé, gaáin uñth ni diyé de íba de honó hoói no fare. Insánor cókil aiccé bout bosór baade íba uggúa ene manúic musáfer en mone goijjé. Hiyár fore manúic íba cúkuriya gorí ki hoiyé, moré naz niyamot en Allaye diyé de. Tuáñttú uñçór zák íbattú zibá loitó mone hoó íba loó. Tuáñre mui dibálla toiyar. En zettór maddé hoiyé, étunor maddé fóricta íbaye dua goijjé. بارك الله في مالك وحياتك, tor háyator maddé Allah borkot douk, tor malor maddé borkot douk. En hoiyóre eddur maddé yíantu giyé goi. Íballa nek dua goijjé, bála dua goijjé. Dui lombor maddé har hañsé giyé, ói zibá talu fura accíl íbar hañsé giyé, zibáre gaáin gai guru diyé íbar hañsé giyé. Íbare zaiyóre sálam diyé, íbaye sálamor juab diyé, íbare hoiyé, hoódde mui eilla sóforottú aiyóm de, mottú eilla dúr dúre zaa forer, moré uggúa tottú guru desa ná, mui guruwar uore súar óiyore mui añár góror mazé zai farom fán. Étunor maddé talu fura accíl de íbaye hoódde, thík asé, mui ekkale talu fura accílum, bicí gorib accílum, moré Allaye dan goijjé de. Tuáñttú guru zibá loitó mone hoó íba loó. En hoiyóre hoiyé. Híbayó kintu manúic íbar talu fura gom gorí diyíl de, íbare gaáin guru diyíl de, manúic híba de yían íbaye hoói no fare. Sá íba fóricta híba de yían hoói no fare. Fore zaiyóre fóricta íbaye dua goijjé, بارك الله في حياتك ومالك, Allah tor háyatot, tor malor maddé Allah borkot douk. Kiyá tui niyamotor cúkuriya ada goijjós. Tui añáre ze Allaye tuáñre naze niyamot diyé, hé naze niyamotottún, hé guruttún añáre uggúa guru dibálla tui toiyar óiyos, tui Allar emtihanor maddé fac óiyos, en hoiyóre íballá ki goijjé, bála dua goijjé. Hiyar fore de tin lombor uore giyé, zibá andá accíl, zibáre gaáin sóol uggúa diyé íbare giyé. Te íbare zaiyóre sálam diyé, sálam di baade íbare hoiyé, mui endilla gorib manúic, mottú uggúa sóol lager, toi sóolla bicí rakká solibálla, háibolla, tottú uggúa moré sóol desa ná. Héen zettór maddé hoiyé, ei andá manúic íbaye hoódde, aññí tuáñre bilkúl ki di no faijjúm, sóol di no faijjúm. Étunor maddé fóricta báiye hoódde, insánor cókil aiccé de íbaye hoódde, ó bái, tui ekkale gorib accíli, tui ekkale andá accíli, tor andá iínore Allaye gom gorí diyé de, tui gorib accíli, toré Allaye sóolor zák wala banaiyé de, Allaye banaiyé de. Tui ekka Allar cúkuriya gossá ná, uggúa sóol moré desa ná. En zettór maddé hoiyé, héen zettór maddé hoiyé, manúic ibáye hoódde, "كذبت, tui misá hotá hoódde, añár bafdada, afdada de tuáñgor accíl, aññí añdá nuaccílam, aññí maar fetottú óiye de yían aññí suk dinúaye dekír, añár bafdada, afdada tuáñgor, aññí yó tuáñgor óiye de, aññí kiyólla gorí tákitám?" En hoiyóre misá hotá hoiyé, misá hotá hoiyóre Allar nacúkuri goijjé, ibáye eggúa sóol maiggé dé, sóol ki no goré, no de. Yárfore zaiyóre fóricta ibáye hoiyé dé, tui hotá hoiyé dé yíanor mazé háñsa ódde óile, Allah toré قد نجح، قد تنجح, tui nejat fabi, Allah toré nejat dibou, ar zodi tui hotá hoiyós dé, tor bafdada tuáñgor accíl, tui añdá nuaccíl, yían hoiyós dé yíanor mazé tui misá hoiyós dé óile, Allah toré de tor maloré dóngco gorouk. En hoiyóre dua goijjé, boddua goijjé. Fore zaiyóre hé honó hon, hádisor mazé aiccé dé, Baihakir rewayotor mazé, hé honó hon, ibar suk añdá óigiyoi, híbar zeggúa sóolor zák óil, sóolor zák óil dé, zák íbareyó Allah tabarak wa taala hé honór bútore ki gorí felaiyé, hálak gorí felaiyé, dóngco gorí felaiyé. Kiyá? Allar diya jan, Allar diya mal, Allar rastar maze kurbani no gore de, gorif ibare no de de yíanolla. Ótfaine diya. Ótoile agor dini zon emtihanor maze kamiyab óiye, kurus wala bade talu fura, ítara dini zonolla forista ibáye bála dua goijje, ítarar malore Allaye aró barai diye, ke ítara kamiyab óiye. Ar mal in Allaye diye de, talu fura Allaye gom gori diye de, kurus Allaye gom gori diye de, híyan dilor maze biccác, yakin zomai raikkíl. Zetunor maze ibáye forista ibáye maigge, etunor maze diballa toiyar óiye, ítara emtihanor maze fas óiye, Allaye ítarare din bodin aró tuangor banaiye. Hone hoódde, huzure pak sallallahu alaihi wasallame hoódde sahaba ólore, hoódde ziba añdá accíl, híte nacúkuri goijje de, añár bafdada tuangor en hoiyé, uggúa sool, zakottú uggúa sool maiyot aiccé de, íbare no de de, misá hotá hoiyé de, no diyóre, yíanor maze Allaye íbar malore dóngco gorí felaiyé. Hétoile hotá yían Alla hoçé hoódde, Kuranor maze hoódde, "لئن شكرتم لأزيدنكم." Tuáñra zettó Allar cúkuriya goríba, Alla hoódde, añí tuáñrare naze niyamot barái diyum, mal dol barái diyum. Zeilla niki kurus wala bade, talu fura bade Allar cúkuriya goijje de, ítarare naze niyamot barái diye. Ar zibáye niki añdá bade Allar niyamotor nacúkuri goijje de, mal sódka no gore de, uggúa goribore no de de, Allaye íbar malore dóngco goijje, íbar cúkuriya ki gori di felaiyé, añdá gori di felaiyé. Subhánallah. Ei hísafe hás gori Allar diya jan, Allar diya mal. Añára maar fetottú ói de lenda funda, añáratto kessú no accíl, hotá hone zaintam añára. Añára biyaram óile añáttu gas dóri den hone zaintam. Hétoile Allaye añáre ehón gór wala banaiye, gañri wala banaiye, fuziyan wala banaiye, bou wala banaiye. Ekkánottún ekkán niyamot. Bou wala banon, uggúa biya gorit faron, yían bicí boro niyamot. Zenattú basit fare. Fuain wala bonon, yían híyattú boro niyamot. Gañri wala bonit faron, yíattú boro niyamot. Gór wala bonit faron, yíattú boro niyamot. Gaar maze sehet aram tákon, suke dekón, hane fúnon, kolobe hotáre buzit faron, yían yíattú boro niyamot. Etóle e niyamotin ze Allaye diye, etóle hé Allar añára cúkuriya gorí. Hé Allar cúkuriya yían ki? Hé Allar cúkuriya yían óilde añárar gurúfor maze añárar zekkán murobbi óile Toufik. Cúkuriya goríle ki faida, no goríle ki nuksan? Hé mutallek Baihakir uggúa hádis, Huzure Pak sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé, ze hádis uwá Ebbe lamar kitabor bútore maiyafuain ókkole beci tadabur goré de, beci tadabur maze e hádis ibá asé, lamba hádis. Hádisor húlasa óilde, قال النبي صلى الله عليه وسلم, Huzure Pak sallallahu alaihi wasallam hoódde, لثلاثة رجال من بني إسرائيل, Boni Israilor tinnwá maincór wakiya Huzure Pak sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé sahaba ólore, قد امتحنهم الله, zaráre Allah tabarak wa taalaye emtihan goijjé. Emtihan goríbar erada loiyóre Allah taalaye emtihan goijjé. Keéngorí emtihan goijjé? قد أرسل إليهم ملائكة من صورة الإنسان. Uggúa manúic insánor cókol loiyóre, uggúa maincór hañsé, uggúa fóricta insánor cókol loiyóre, Boni Israilor tinnwá maincór bútore uggúa maincór hañsé di feçáiye. Ze manúic uwá accíl de gaa gulla kurus wala. Híbar hañsé aiyé, aiccé híbare salam diyé, salam di baade hoiyé de, "Ó bái, onor gaa gulla kurus dahá zar, toi onottú duniyar maze kiyór dorkar, kiyór cóuk, kiyór beci muhábbot?" Etór maze kurus wala bái hoódde, "Ó bái, mor muhábbot óilde mor gaa gán onorár dóilla óizon goi, gaa maze keñc aiyón, gaa maze sam tákon, kurus asé de ín zoon goi. Yián mui beci soómor, kiyá, more maincé maincór mojlisor maze boitó no de. Toi kurus wala, añára to kurus faraibá hoiyóre, more maincé beci gínai goré. Hé hísafe mor gaa gán kurus asé de ín zaiyóre, gom gaa dóilla óizon goi," mui hoódde yiánor tomonna, yiánor muhábbotor maze, kúcir maze asóm. Hétor maze Allah tabarak wa taalar nusurot loiyóre, "قد مسح على جسمه", fóricta íbaye manúic íbar gaa gulla engori áte engori fuñsí loiyé. Fuñsí loiyé mottor hoódde gaa aga gulla ki óigiyé goi? Keñc wala óigiyé goi, subhánallah. Gaa gulla añárar gaa zendilla, sam wala, keñc wala, endilla óigiyé goi, kurus accíl de ín beggún giyé goi. Híyar fore sual goijjé, "ما تتمنى, tottú ar ki cizor tomonna asé?" En hoiyóre fóricta íbaye fusár goijjé. Kintu íba fóricta de yián honó báiye hoói no fare, íba insánor cókol aiccé. Híbaye hoódde, mottú uggúa hoódde, gaáin uggúa uñtnir, gaáin uggúa uñtnir mottú bicí tomonna, cók-zók asé. Kiañ thiañ nái de zurai nofarámor. Fore zaiyóre Allar ejazot loiyóre fóricta íbaye uggúa uñtni, gaáin uggúa uñtni manúic cúare diyoré yíantu giyé goi. Hoçé giyé, óde dui lombóror máze zeggúa néki talu hura uggúa manúic accíl Boni Israilor máze, matár máze sul no accíl de talu hura, zibáre maincé bicí gínai goré, íbar hañsé giyé salam diyé. Salam di baade hoiyé, "ما تتمنى, tuáñr tomonna ki asé? Tuáñr tó ki cizor arzu?" Íbaye hoódde, "Mui talu hura de yíanolla moré maincé bicí gínai goré, mor tomonna óilde matá agolla sul fúçi zon goi, sul ai zon goi, yián óilde mor tomonna, yián óilde mor muhábbotor ciz." Fore zaiyóre, "قد مسح على رأسه." Fóricta íbaye manúic íbar matár ottú tomba dengóri musá gorí loiyé, fuñsí loiyé, añár ottú zeilla matá agolla sul asé, endilla sul aiyé goi, subhánallah. Híyar fore fusár goijjé, "ما تتمنى, tuáñr tomonna arzu ar ki asé?" Íbaye hoódde, "Mottú uggúa hoódde gai gorur zorurot, mottú uggúa gai goru falibálla bicí mone hoór, thiañ nái de zurai nofarámor de." Íbaré fóricta íbaye Allar ejazot loiyóre uggúa gaáin uggúa gai goru íbaré diyé. Di baade, "Allah tor iínor máze borkot douk," en hoiyóre giyé goi. Zaiyóre zibá tin lombóror uggúa manúic íbar hañsé giyé, zibá accíl de, hoódde, "أعمى", andá accíl. Íbar hañsé zaiyóre sual goijjé, "ما تتمنى يا أخي, tó bái tuáñr tó ki cizor zorurot?" Íbaye hoódde, "Mor sukkán andá de yíanolla mui maincóre no dekómor, maincór mojlisot zaiyóre boói nofaramor, moré ar zonottú dóri dóri loiza foré. Mor suk dinúa gom ói zon goi, mui yíanoré soómor." Étor máze fóricta íbaye, "قد مسح على عينيه", íbar sukór ottún suk dinúare tama fuñsí loiyé, añáte engoriyóre suk dinúa ki ói giyé goi, gom ói giyé goi, subhánallah. Híyar fore ki zorurot? Óde mottú uggúa sólor zorurot. Fore zaiyóre íbaré Allar ejazot loiyóre gaáin uggúa sól diyoré, híanottún ibár máze Allaye borkot douk hoiyóre giyé goi. Etolla tin zon, tinnwá manúic, tin zonoré, tin yían ze tinnwá taráttún boro boro musibot accíl, ezzon kurus wala accíl, híin dur gorí diyé, maasó uñtni diyé, ar ezzon accíl de, talu hura, íbar talu hura gom gorí diyé, maasó guru, gaáin guru uggúa diyé, tin lombóror máze diyé de andá, íbaré ki diyé, suk gom gorí diyé, íbaré uggúa gaáin sól diyoré giyé goi. Zaiyóre kessú cómot baade, boóut bosór baade aiccé ar mottó.